Aɗa anndi ndeen ko subaka. O wi aɗa anndi ndeen ko subaka. Nde poɗɗa. Nde poɗɗa. Sottude. Sottude. E unde. E unde. Nde poɗɗa. Nde poɗɗa. Soorde. Soorde. Ceŋle. Ceŋle. Wona ñiiri. Wona ñiiri. Walla wona maafe. Walla wona maafe. Hay so hay gooto haalnaani. Hay sinno hay gooto haalnaani. Ndeen ko bottaari. Ndeen ko bottaari. Nde poɗɗa. Nde poɗɗa. Yerwaade. Yerwaade. Suurtinde. Suurtinde. Lacciri. Lacciri. Waɗa heen cakkuuli. Waɗa heen cakkuuli. Hay so hay gooto haalnaani. Hay sinno hay gooto haalnaani ma. Aɗa jogitii. Aɗa jogitii. Ɗum ko hiraande. Ɗum ɗoon ko hiraande. Neɗɗo nguurndam mum fof. O wii neɗɗo nguurndam muuɗum fof. Allah koko waɗi ɗum. Allah koko waɗi ɗum. Taŋuuji, taŋuuji. Taŋuuji, taŋuuji. Taŋ en fof ko lamndii ko. Taŋ en fof ko lamndii ko. Ko ɗum yonnata nguurndam ɗam. Ko ɗum yonnata nguurndam ɗam. Sa addi kafe tiisubaar. Sa addi kafe tiisubaar. Goloria tiisubaar. Goloria tiisubaar. Boor tiisubaar. Boor tiisubaar. A ɓadinii gottotooɗo. A ɓadinii gottotooɗo. Harmaani. Harmaani. Kono rokkataama ko yinnoo. Kono de o rokkataama ko yinnoo ko. O heɓata guumo fonnoo dañde. O heɓata guumo fonnoo dañde o. Sa addi lacciri. Sa addi lacciri. Naange e hoore. Naange e hoore. Haako e welde. Haako de e welde. Naange e hoore. Naange e hoore. Yimɓe ene ngotto. Yimɓe ene ngotto. Ene ñaame harmaani. Ene ñaame harmaani. Kono hokkata gottotooɗo. Kono de hokkata gottotooɗo. Guumo fonnoo dañde o. Guumo fonnoo dañde o. Diine ne ko noon wayi. Diine ne kadi ko noon wayi. Almudaagal ko noon wayi. Almudaagal ne kadi ko noon wayi. Gooto fof yo uddit haqqille mum. Gooto heen fof de yo uddit haqqille mum de. Wota hay gooto jaɓ wiyeede. Wota hay gooto jaɓ wiyeede. O ƴoƴaani. O de ƴoƴaani. O faamataa. O faamataa. O faamondirtaa. O faamondirtaa ko. Sibi mo wonde almuudo. Sibi mo wonde mo almuudo. Ah, ko sibi mo wonde puuyɗo. O wi alaa kay ko sibi makko wonde puuyɗo. Gooto fof yo jaɓ. Gooto heen fof de yo jaɓ. Faamde. Faamde. E faamondireede. E faamondireede. Wondema almuudo ne. Wondema almuudo ne. Wallan ma kono ngonirɗaa ƴoƴƴo. Wallan ma kono ngonirɗaa ƴoƴƴo. Sa wondoyii e annduɓe Allah kay. Sa wondoyii kay e annduɓe Allah kay. E rewɓe haa njiiti Allah kay. E rewɓe kay haa njiiti Allah kay. Sa wondii e ɓeen. Sa wonde e ɓeen. Woto ronku yiitude ko manki Allah kay. Woto ronku yiitude kay ko manki Allah kay. Ɓe ƴoyre mumen yettii yiitoyde Allah. Ɓe ƴoyre mumen yettii yiitoyde Allah. Yettii yiitoyde Allah. Aan sa wondii e ɓeen. Aan dey sa wonde e ɓeen. Sa janngii e ɓeen. Sa janngii e ɓeen. Sa takkiima e ɓeen. Sa takkiima e ɓeen. Tinno woto ƴoyre ma manku aan ne yiitude ko manki Allah. O wii tinno oto ƴoyre ma manku. Yiitoy. Yiitoyde Allah. Ko manki Allah. Ko manki Allah. Hay so a dañaani aan yiitude Allah. Hay sinno a dañaani yiitude Allah. Kono kam woto haqqille ma manku yiitude ko manki Allah. O wii oto haqqille ma kam manku yiitude ko manki Allah. Woto ronku hay finande aduna kam. Woto ronku finande aduna kam. Aduna kam. Nde aduna kam ene manki Allah. Sa dañaani finande laakara. Sa dañaani finande laakara. A dañaani finande Allah. A dañaani finande Allah. A dañaani finande Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. A dañaani finande Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. A dañaani finande Cheikh Tidiane. A dañaani finande Ceerno men Cheikh Tidiane. Woto ronku finande Samba e Demba e Hammadi ka. Woto ronku finande Samba e Demba e Hammadi ka. Ɓeen ngonaa Allah, ngonaa Nelaaɗo Allah. Ɓeen ngonaa Allah, ngonaa Nelaaɗo Allah. Kabaaru men hittaani, a itti Allah e Nelaaɗo Allah. Kabaaru men hittaani. Kabaaru mumen hittaani, a itti Nelaaɗo Allah. E Allah. E Allah. Gooto fof yo tinno. Gooto heen fof yo tinno. Jogoo haqqille faamondireede. Jogoo haqqille faamondireede. E moƴƴondireede. E moƴƴondireede. So gaynii. So gasnii. Yo jogo haqqille moƴƴinde. Yo jogo kadi haqqille moƴƴinde. Woto won karteteeɗo. Woto won karteteeɗo. Woto won gufeteeɗo. Woto won gufeteeɗo. Wota hay gooto jaɓ. Woto hay gooto heen jaɓ. Faweede innde wonaa nii ponnoɗaa waɗde. Faweede innde wonaa nii de ponnoɗaa waɗde. Alaa ko haali wonaa nii ponnoɗaa waɗde. Alaa ko haali wonaa nii ponnoɗaa waɗde. Wonaa nii ponnoɗaa waɗde. Wonaa nii kam ponnoɗaa waɗde. Wota hay gooto jaɓ ɗum. Wota hay gooto heen jaɓ ɗum. Ɗum kam ko a waɗii tan ka fotaani waɗde. O wii ɗum kam ka waɗii tan ka fotaani waɗde. Won ko ɓuri ɗum bonde. Won noon ko ɓuri ɗum bonde. Wonaa nii ponnoɗaa waɗde. Wonaa nii noon ponnoɗaa waɗde. Wota hay gooto jaɓ ɗum. Wota hay gooto heen jaɓ ɗum. Gooto fof yo Allah rokku ɗum sago yummum. Gooto heen fof de yo Allah rokku ɗum sago yummum. Ay sago yumma. Ay sago yumma. Koko yumma duwantee ko. Koko yumma duwantee ko. Yo Allah rokku mo haqqille no yaadiri e banndiiko. Yo Allah rokku mo haqqille no yaadiri e banndiiko. Gooto fof so jibinaama ko ɗum yummum duwantee. O wii gooto fof so jibinaama ko ɗum yummum duwantee. Aɗa anndi neɗɗo alaa giɗo mum ko ɓuri yummum. Aɗa anndi neɗɗo alaa giɗo mum ko ɓuri yummum. Alaa jibinɗo ɗum haa ɓuri yummum. Alaa jibinɗo ɗum haa ɓuri yummum. On gooto woni hay so a boniino yumma. O wii on gooto woni hay sinno a boniino en yumma. Hay so a huywiino yumma. Hay sinno a huywii en yumma. On woni sohla mum holno jogorɗaa waade. On kay woni sohla muuɗum holno jogorɗaa. Yimɓe fof mbeltinirtamo ko yo Allah rokku mo haqqille ko yaade e banndiiɓe. Yimɓe fof mbeltinirtamo ko yo Allah rokku mo haqqille no yaadiri e banndiiko en. Gooto fof yo Allah waɗ on duwaaw jaabe e mum. Gooto en fof yo Allah waɗ on duwaaw jaabe e muɗum. Dañaa haqqille no njaadirɗaa e bannde en fof. Dañaa haqqille no njaadirɗaa e bannde en fof. Allah rokku ma haqqille no ngondirɗaa e joome. Allah rokku ma haqqille no ngondirɗaa e joome. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e seernaaɓe ma. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e seernaaɓe ma. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e jinnaaɓe ma. Hokku ma haqqille kadi no ngondirɗaa e jinnaaɓe ma. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e mawniraaɓe ma. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e mawniraaɓe ma. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e jiɗiraaɓe ma e hono ma en. O wi hokku ma haqqille no ngondirɗaa e jiɗiraaɓe ma e hono ma en. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e miñiraaɓe ma. Hokku ma haqqille no ngondirɗaa e miñiraaɓe ma. Haa yetto haqqille no ngondirɗaa e ɓiɓɓe ma. Haa yetto haqqille no ngondirɗaa e ɓiɓɓe ma. Gorko ne defa teddeendi mawndi de. Gorko de ene on defa teddeendi mawndi de. Yo tinno ƴoƴa jannga ƴoyre. Yo tinno ƴoƴa jannga ƴoyre. Haqqille ko huunde mawnde de. Haqqille de ko huunde mawnde de. Wota gooto woppu haqqille mum caggal de. Wota hay gooto en woppu haqqille muɗum caggal de. Wota hay gooto sikku ko no mbaɗmi fof ne feewi. Wota hay gooto sikki no mbaɗmi ni fof de ene feewi. Eto saabtaade ko mbaɗtaa ko, ko feewi heen e ko feewaani heen. Eto saabtaade ko mbaɗtaa ko, ko feewi heen e ko feewaani heen. Ene jogii martaba ko mbaɗɗaa fof ne feewi de, kono ma ndewa e ooga martaba. O wi ene jogii martaba ko mbaɗɗaa fof de ene feewi, kono de ko ma ndewa e oo ɗoo martaba tan. Ma ndewa e martaba ɗum ne feewi. Ma ndewa e martaba ɗum ɗoo de ene feewi. Yo mi waɗ ɗum. Yo mi waɗ ɗum. Ɗum ɗoo feewaani. Ɗum ɗoo de feewaani. Yo mi woppu ɗum. Yo mi woppu ɗum. Haa ɗoon sella. Haa ɗoon sella. Allah yomma martaba goɗɗo. Allah de yomma martaba goɗɗo. Hankadi no mbaɗɗaa fof ne feewi. Hankadi de no mbaɗɗaa fof de ene feewi. Ɗum won noon ɗiggi. Nde won noon ɗiggi. Won noon selli. Won noon selli. Waɗde ma ko feewi ko selli. Waɗde ma ko feewi ko selli. Ɗiggi. Ɗiggi. Allah jaɓi. Allah kadi jaɓi. Woppude ma ko boni ko selli. Woppude ma ko boni ko selli. Ɗiggi. Ɗiggi. Allah jaɓi. Allah kadi jaɓi. Te Allah kay ruttotaako hankadi. Te Allah kadi ruttotaako hankadi. Jooni kay no mbaɗɗaa fof ne feewi. Jooni de ko mbaɗɗaa fof de ene feewi. On martaba ne woodi de. On martaba ene woodi de. Kono a tinataa tan ndewa e makko de. Kono de a tinataa tan ndewa e makko de. Haɗde gite hulde ma. Haɗde gite hulde ma. Haɗde ɓerɗe kulde ma. Haɗde ɓerɗe kadi kulde ma. Ndewataa ko e martaba. Ndewataa de ko e martaba. Ɗum ne feewi. Ɗum de ene feewi. Gite ngoppir ma. Gite ngoppir ma. Ɗemɗe ngoppir ma. Ɗemɗe kadi ngoppir ma. Sabi mbaɗɗaa ko ko feewi. Sabu mbaɗɗaa ko ko feewi. Ngoppaa ko feewaani. Ngoppaa ko feewaani. Gite ngoppir ma. Gite ngoppir ma. Ɓerɗe kuldu ma. Ɓerɗe kadi kuldu ma. Sabi a woppii ko feewaani. Sabu a woppii ko feewaani. So tawii a selli e on martaba. So tawii a selli e on martaba. Haa ɓerɗe celli ɗoon. Haa ɓerɗe ɗe celli ɗoon. Kala ko mbaɗɗaa. Kala heen ko mbaɗɗaa. Ɓerɗe kulat tan. Ɓerɗe ɗe kulat tan. Ɗe cuusataa ma hankadi. Ɗe cuusataa ma ne hankadi. Won noon aan a suusaano Allah. Nde won noon aan a suusaano Allah. Ɓerɗe cuusataa ma. Ɓerɗe ɗe cuusataa ma. Kono so a finii tan a dariima e martaba ko mbaɗmi fof ne feewi. Kono de so a finii tan a dariima e martaba ko mbaɗmi fof de ene feewi. Kala ko mbaɗɗaa noon feewaani. Kala ko mbaɗɗaa noon feewaani. Sabu a rewaani ɗo rewetee ɗo. Sabu a rewaani ɗo rewetee ɗo. Saka dañaa ko dañetee ko. Saka dañaa ko dañetee ko. Gooto fof yo tinno. Gooto heen fof de yo tinno. Watta hakkille. Watta hakkille. Faamondire. Faamondire. Jiɗondire. Jiɗondire. Moƴƴondire. Moƴƴondire. Gooto fof yo waano. Gooto heen fof de yo waano. Mballondire kadi. Mballondire kadi. Taw noon ko ballal goonga. Taw noon ko ballal goonga. Wonaa ballal njennooɗo. Wonaa ballal njennooɗo. Wonaa ballal yaw. Wonaa ballal kadi yaw. Wonaa ballal tellinde neɗɗo o. Wonaa ballal kadi tellinde neɗɗo o. Wonaa ballal ƴettaade neɗɗo o. Wonaa ballal ƴettaade neɗɗo o. Wonaa ballal fawde neɗɗo o innde bonde. Wonaa ballal fawde neɗɗo o innde bonde. Ko ballal yo neɗɗo o dañ, ballal yo feew. Ko ballal yo neɗɗo o dañ, ko ballal yo neɗɗo o yo feew. Ko ballal yo neɗɗo o wa' no ma ni. Ko ballal yo neɗɗo o wa' no ma ni. Yo heɓ ko keɓɗa. Yo heɓ ko keɓɗa. Yo daɗ e ko daɗɗa. Yo daɗ e ko daɗɗa. Yo dañ ko dañɗa. Yo dañ ko dañɗa. Mballondire e ngal ballal. O wi yo yimɓe mballondire e ngal ballal. Mballondire e ngal ballal. Mballondire e ngal ballal. Faamon onon fof njiidi yumma e baaba. Faamon ko onon fof ɓe njiidi yumma e baaba. Woto njejjitee de. Woto njejjitee de. Al muslimu akhul muslimi. Al muslimu akhul muslimu. Ahabba am kariha. Ahabba am kariha. So yiɗi e so añi fof. So yiɗi e so añi fof. Ɗum Allah waɗi gayni. O wi ɗum ɗo Allah waɗi gasni. Juulɗo fof ko sehil juulɗo goɗɗo. Juulɗo fof ko sehil juulɗo goɗɗo. Heddii ko musondiron. Heddii ko musondiron. Walla mbaason. Walla mbaason. Aɗa wela noon. Aɗa wela noon. Aɗa wela noon. Aɗa metta noon. Aɗa metta. Allah waɗi gayni. Allah waɗi kam gasni. Tinno, njiɗondire. O wi yo on tinno njiɗondiron. Mballondire. Mballondiren. Moƴƴondire. Moƴƴondiren. Moƴƴine. Moƴƴine. Ɗum tan de nafata. O wi ko ɗum tan woni ko nafata. Hay gooto wota are ma ene taƴa feɗeendu ma. Hay gooto wota are ma ene taƴa feɗeendu ma. Hay gooto wota are ma ene taƴa junngo ma. Wota hay gooto are ma ene taƴa junngo ma. Wota hay gooto are ma ene taƴa noppi ma. Wota hay gooto are ma ene taƴa noppi ma. Ɗum woni neɗɗo arde e ma ene taƴ ma e juulɓe. O wi ɗum woni neɗɗo ene are ma ene taƴ ma e juulɓe. Woni juulɓe he ko noppi ma. Woni e juulɓe he ko noppi ma. Woni juulɓe he ko peɗeeli ma. Woni e juulɓe he ko peɗeeli ma. Woni juulɓe he famar martaba ni kono ko cegeneeji ma. Woni e juulɓe he ni ko famar martaba ko cegeneeji ma. No cegeneeji ma ɗi mbaye ma ni. No cegeneeji ma ɗi mbaye ma. Ɓen ne ko noon mbaye ma. Ɓen ne kadi ko noon mbaye ma. Kono woppu tan wilta. Kono de woppu tan kam wilta. Sa taƴiino kay woppu arta. Sa taƴi kam woppu arta. Hay sa werloto woppu goɗɗum arta. Hay sinno a werloto woppu goɗɗum arta. Wota ñaago kay Allah hannanam ɗo cegeneeji. Wota ñaago kam yo Allah hannanam ɗo cegeneeji. Woto ɗi nguy e ngol. Woto ɗi nguy e ngol. Woto ɗi mbiltu e ngol. Woto ɗi mbiltu e ngol. Alaa, woppu femboto. Alaa kay, woppu femboto. Kono yo Allah addu kay nguya e jam kadi. Kono kam yo Allah addu kam nguya e jam kam. Woto wi kay yo Allah hannu ɗo. Kono kam oto wi yo Allah hannu ɗo. Mi yiɗa wuyde hankadi. Mi yiɗa wuyde hankadi. Alaa, woppu tan. Alaa kay, woppu tan. Ko bonnantu ma. Ko bonnantu ma. A soodoyaani leeɓi. A soodoyaani leeɓi ɗi. A remataake. A remataake. Roosetaake. Roosetaake. Kañum funnata hoore mum. Ko kañum funnata hoore mum. Wondaaka ndungu. Wondaaka ndungu. Wondaaka dabbunde. Wondaaka dabbunde. Wondaaka toɓeede. Wondaaka toɓeede. Wondaaka hokkeede. Wondaaka hokkeede. Wondaaka remteede. Wondaaka remteede. Fuɗata waɗa piindi. Fuɗata haa waɗa piindi. Woppu tan fuɗa. Woppu tan fuɗa. Juulɗo hono ma. Juulɗo kay hono ma. No wayi waade fof ko giɗo ma. No wayi waade fof de ko giɗo ma. A ñamminaani mo. A ñamminaani. A yarnaani mo. A yarnaani. A jogaaki lajal ma. A jogaaki lajal ma. A jogaaki balɗe ma. A jogaaki balɗe ma. A jogaaki arsuku ma. A jogaaki arsuku ma. Woppu tan wuura. O wi woppu tan wuura. Ko boni fof. Ko boni fof. No wayi fof. No wayi fof. Woppu tan o wuura. Woppu tan o wuura. Ɓaawo ko juulɗo. Ɓaawo ko juulɗo. Woppu tan o yiɗa mo bone. Woppu tan. Woto yiɗan mo bone. Woto yiɗan mo bone. Woto wi yo Allah war mo. Woto wi yo Allah war mo. Woto wi Allah bonnu. Woto wi kadi yo Allah bonnu. Eto fewnude mo saɗa waawi. O wi eto fewnude mo saɗa waawi. Sa waawaa woppir mo noon. Sa waawaa kam woppir mo noon. Hay aan oto yejjit de Allah nana woppir ma noon. O wi hay aan oto yejjit de Allah nana woppir ma noon. Aɗa sikki alaa ko mbaɗɗa Allah. O wi aɗa sikki kam alaa ko mbaɗɗa Allah. Ko oɗo ko feeñ tan ko ma ko suuɗi. Ko oɗo ko feeñ tan ko ma ko suuɗi. Kono Allah kay so wiyaama yo haal. Kono kam Allah kam so wiyaama yo haal. Ko mbaɗɗa ko. Ko mbaɗɗa ko. Ko suuɗi ko. Ko suuɗi ko. Kono no njooɗoriɗa aɗa haala ko oɗo ko feeñi ko. Kono ko njooɗoriɗa ɗo aɗa haala oɗo ko feeñi ko ni. Ko feeñi e mum ko. Ko feeñi e mum ko. No jangtortoɗa ɗum. No jangtortoɗa ɗum. No bonnitirta ɗum. No bonnitirta ɗum. Haa yimɓe fof nganci mum. Haa yimɓe ɓe fof nganci mum. Aan ne ko suuɗi e ma ko. Aan ne ko suuɗi e ma ko. Wala hawla so Allah waɗii ma noon. Wala hawla so Allah de waɗii ma noon. Nganceɗa no anciraani. Nganceɗa no anciraani. So Allah ene suur ma. So Allah de ene suur ma. Aan ne suur juulɓe. Aan ne de suur juulɓe. Tawde tan Allah no foti ni. Tawde de Allah no foti ni. No wayi waawde ma ni. No wayi waawde ma ni. No wayi waawde weeñude ma e aybinde ma ni. No wayi waawde weeñude ma e aybinde ma ni. No wayi jeyde ma ni. No wayi kadi jeyde ma ni. Aan aɗa waɗa mo ko boni, kanko omo suur ma. Aan aɗa waɗa mo ko boni, kanko omo suur ma. Aan no mbaasirɗa jeyde oɗo neɗɗo ni. Aan noon no mbaawɗa waasde jeyde oɗo neɗɗo ni. No mbaasɗa waawde laamaade mo ni. No mbaasɗa waawde laamaade mo ni. No doole ma mbayi famɗude e makko ni. No doole ma mbayi famɗude e makko ni. Ni aan so a ronkii suurde mo e wonde waɗii ko boni. Aan a ronkii suurde mo wonde o waɗii ko boni. Aan de a nuunɗaani. Aan de a nuunɗaani. So Allah suurii ma, suur bannde. So Allah suurii ma, suur bannde. Moƴƴondire. Moƴƴondire. Ndeenondire hurumaaji.